Átiyar zetór óbou goi, átiyar soloya zudi gom ódde tákile, átiyaroré átiyar hoó zaibo de. Zuiccé tuñí zudi soloya gom noódde tákile, átiyar zendilla dhoóñr óbou goi, átiyar zendilla gom óbou goi, íba dassé tuáñttu honóttor mazé házor no aibóu. E bídiwa especially mui ziín néki kempor mazé estudent ókkol dil mon cúñço goríyaré boói táke, hé estudent gínolla dassé e bídiwa banamodde mui. Tuñí bídiwa cúruttú gorí céc foijjonto saibá, hámaka notun ói tákile page oré follow gorí diba. Onorá keén asó? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Aziya dassé e bídiwa sirif uitarálla zetará néki kempor mazé study goríyaré moza nofar, ze néki tension e tension e fonná forér kempor mazé, óitoba kempor mazé, óitoba oinno zagar mazé, kintu báiyain de sirif yián báfe de, añára kiyólla dhoóñr dhoóñr opportunity ókkol nofar, añára endilla zagar mazé fonná foriyaré keéngorí kamiyab óiyum de. Ei sirif bídiwa onorálla zuiccé tuñí héndilla problem face goródde tákile, héndilla tension goródde tákile. Aññí fastík onoráre yián hoitó sai, uggúa ostoro zendilla dhoóñr óbou goi, zendilla gom óbou goi, íba zudi tuñí zudi solai nozanódde tákile, tuñí buzíba de ibá honó jiníc noó. Ekkán giyói. Dui lombóror mazé zudi aiyédde tákile, tuñí zettó sáñti dóriba dóro goi, tuñí zudi sáñtire uzu gorí dóri nozanódde tákile, tuñí dassé bízi zaiba goi. Diyán giyói goi. Ekkón tin lombóror mazé aiyí. First of all, tuñí yián jiníccán sinta gorí soó sai, tuñí óitoba London eskulor mazé, óitoba London varsítir mazé, Oxfordor mazé fonná foró. Tuñí dassé Turkir mazé fonná foró, tuñí dassé Amerikar mazé fonná foró, tuñí dassé dhoilla boilla decór mazé fonná foró, tuñí dassé dhoóñr dhoóñr kolecór mazé fonná foró. Kintu zudi foróya gom noódde tákile zibonor mazé kamiyab ói faribá na. Ekkón tuñí yó, tuñí kempor mazé fonná foródde ri, tuñí dassé cúndor gorí foró. Tuñí zudi cúndor gorí zudi fonnáre foijjé de tákile tuñí dassé hámaka kamiyab óiba. Fonná foróya gom óo foré de, eskul dhoóñr óo foré de noó. Fonná zudi foróya gom ódde tákile, eskul zudi cúñço ódde tákile yó hámaka dassé fua íba successor foñtór mazé, kamiyabir foñtór mazé hámaka zai fare. Ekkón mor lifeor mazé mui endilla fuain bicí deikkám, óitoba mui yó yar age héndilla feel goijjílum. Añára dassé dhoóñr dhoóñr eskulot zaiyaré fonná fori nofarir, dhoóñr dhoóñr kolecót zaiyaré fonná fori nofarir, dhoóñr dhoóñr dassé decór mazé zaiyaré fonná fori nofarir. Mui dassé lifeor mazé kamiyab noói farlám. Héndilla dassé ekkán feel aiyé. Kintu no, forobottí dassé mui buzí faijjum de, zuiccé foróya zudi gom ódde tákile gura gura eskulottú dhoóñr dhoóñr dhigiri ókkol hásil gorí fare. Tuñí zudi foróya gom ódde tákile, tuñí dassé lifeor mazé hámaka tuñí ziyán foijjonto soór, yián dassé boni faribá. Óitoba onoráttu endilla ekká da sual uçít fare, ekkón toó Jonnot bái dhoóñr dhoóñr ziín néki kolecór mazé fonná forá, kintu gura gura kolecór mazé noforá. Yián lagedde onor sual. Óitoba tuñí ekkón zeçé asó, héçe ziín cíka, híin dassé agottú tuñí cíki lobolla kucíc goró. Tuáñr zendilla néki ataraf, tuñí zudi hé atarafor fonná foijjé tákile, tuñí ataraf híinor mazé hás gorí faribá. Ar zudi tuáñr zudi international zudi zaiyaré hás goittó mone hoódde tákile, oboicco tuáñttú assé cúñço kolecót kintu dhoóñr fonná forá foribó. Kintu tuñí zudi dhoóñr fonná híin zudi eçé fori faródde tákile, tuáñttú dhoóñr eskulot gólibar honó dorhar nái. Tuñí gura eskulottú toó dhoóñr dhoóñr dhigiri hásil gorí faró. Tuñí zeçé asó híinti kissú cíkibólla kucíc goró, cíkoya gom óo foré de. Cíkai doya noó, óitoba eskul noó. Tuñí zudi cíki loya bála de tákile gura gura eskulottú dhoóñr dhoóñr dhigiri ókkol hásil gorí faribá. Toó mor hotágan eddúr, hás gorí e bídiwa eskulla fuain ókkol hámaka cíyar goríba, ar maindor mazé ziín hoiyóma híin ekká gorí follow goríba, ar notun ói tákile page oré follow gorí diba, bídiwa bála lagile tákile hámaka cíyar button zer híkka mala maribá, tuáñr egana goiccí bái brother, tuáñr fuainci tuáñr za beggúne fafan. Te molla ekká dua goijjó, mui dassé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.